أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وصحبه الميامين، واللعن الدائم على أعدائهم وظالميهم وغاصبي فضائلهم وناكري فضائلهم من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين. توكلت على الله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختدانە وەخێر. خودا ئەجر و سواودان بنووسنت وە یاد شەهادەت ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانی و لەبان ئەنساری و ئەسحابی و بنەماڵەی. عەزاداریمان ئەرا ساحب زەمانە و ئەرا مەرجعمانە سەید سیستانی، خودا حفظی بکەد، و ئەرا گشت مؤمنین و مؤمنات لەبان زەوی، ئوشمە پیان خودا ئەجر و سواودان بنووسنت لەبان ئەی مصیبەت عەظیمە، مصیبەت ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانی. ئوشیمن: السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. گشت ساڵیگ وەختە مانگ محەڕەم تێدەو لەلیمان، ئەو کەسەیلە لاروو دشمن ئەهل البەیتن، لاروو حەز نیەکەن لە ئەهل البەیت، قاریان لە ئەهل البەیت تێت، قاریان لە ئیمامەگان تێت، حەز نیەکەن لە بنەماڵەی پێغەمەر. وەختە مانگ محەڕەم تێت، دەس کەنە شبهات وتن، شبهات نویسانن. مەسەلەن دونیدەی کاتبە، مؤرخە، باحث ئسلامیە، چە کەت؟ شبهات نویسنت لەبان قەضیەی ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانی. یا دونید مەسەلەن محققە، یا دونیدەی فەقیهە، یا دونیدەی عالمە، دونیدەی ها دەور تشکیکە و ها دەور شبهاتە و ها دەور ئەی کارەیلە. تواد بەس لە قیمەت ئیمام حوسەین کەمەو بکەت، سەڵام خودا لەبانی. تواد بەس لە قیمەت رووژ عاشورا و لە قیمەت قەضیەی ئیمام حوسەین و لە قەضیەی شەعائر کەمەو بکەت. شبهات نویسنت، شبهات ئوشت، پەخشەو کەت لە عاڵەم، دەرچت لەبان تلفزیۆن، دەرچت لەبان مواقع تواصل اجتماعی، یا وە نویسانن نویسنت شبهات لەبان قەضیەی ئیمام حوسەین، وتمە پیەدان غایەتی ئەوەسە تواد لە قیمەت و قەدر ئیمام حوسەین کەمەو بکەت و لە قەضیەی ئیمام حوسەین کەمەو بکەت و لە قەضیەی شەعائر ئیمام حوسەین کەمەو بکەت. ئوشیمنە پیان هەیهات، هەیهات، هەیهات بتوێنین ئەی چتە بکەین. ئەگەر 1000 ساڵ بنویسنین، 1000 ساڵ خوتبە بیەین، 1000 ساڵ محاضرات بیەین، 1000 ساڵ دەربچین لەبان تلفزیۆن و لەبان مواقع تواصل اجتماعی و هە شبهات بوشین و هە تشکیک بکەین لەبان قەضیەی ئیمام حوسەین، نیەتوێنین وەگورەی مسقاڵ زەڕێک کەمەو بکەین لە قیمەت ئیمام حوسەین و لە قەضیەی ئیمام حوسەین و لە شەعائر ئیمام حوسەین. هەیهات نیەتوێنین. ئەرا نیەتوێنن؟ نیەتوێنن لە هینیە ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانی، ئەوەلەن ئیمام مەعسومە، تاعەتی واجبە، مەعسومە، خەلیفەی پێغەمەرە لە زەوی، خودا ئەڵچانیەسەی. ئیمام حوسەین قەضیەگەی مرتبطە وە خودا تبارک و تعالی. چوین مرتبطە وە خودا؟ لان قەضیەگەی ئیمام حوسەین، قەضیەگەی قەضیەی دینیە، قەضیەی شەخسی نیە، قەضیەی عەشائری نیە، قەضیەی مادە نیە و طەمەع و دنیا، قەضیەی دینە، قەضیەی عەقیدەس، قەضیەی مەبدەئە. ئیمام حوسەین قەضیەگەی ها لە صەمیم ئیسلام، قەضیەی ئیمام حوسەین قەضیەی ئیسلامیگە، قەضیەی دینیگە، قەضیەی عەقیدەسە. وەختە ئیمام حوسەین قەضیەگەی ربط دیرد وە دین، دین ئیسلام، ربط دیرد وە ئیسلام، ربط دیردن وە عەقیدە، ربط دیرد وە مەبدەئ، فەدی کارەگەی خوداییە. قەضیەی ئیمام حوسەین قەضیەی خوداییە. وەختە قەضیەی خودایی بوودن، خودا خوەی دی حفظی کەد. هەر کەسیگ کاریگ بکەد ئەرا خودا وە دڵ پاکەو، ئەو کاریە خودا خوەی زیایی کەد و مقێتی کەد. ما كان لله ينمو، ما كان لله ينمو. هەر کاری ئەرا خودا بکەیدەی، نەترس یەکی بادن ئەی کاردە گوم بکەد، نەترس گوم نیەودن ئەی کارە. وە گەورەی مسقاڵ زەڕێگ کار خێر بکەید، ئەرا خودا بکەیدەی، ئەو کاردە دیاریە، خودا زیای کەد، خودا پەخشندەی، خودا بەڕەکە خەدەتی، خودا مقێتی کەد. تۆ ئمڕوو ئەگەر باید یەک مستەشفەی بکەیدن لە مەنتەقەیگ محتاجن ئەرا مستەشفە، مەدرەسەیگ بکەید ئەرا دراسەت، حەوزە بوچکڵەیگ بکەید لە مەنتەقەیگ محتاجن ئەرا حەوزە و ئەرا علم، بایدن یەک چەن ماڵیگ دروس بکەید ئەرا فەقیر و فقەرا و ئەیتام و ئەرامل، ئەی کاردە چەنی بوچگە وە چەو عاڵەم، بەس لای خودا فرە فرە گەوراس. ئەی کاردە لە چەو عاڵەمەو بوچگە، عاڵەم ئیشی چە کردیە؟ خوەی مستەشفەی کردیە، خوەی دو سی ماڵ کردیە، خوەی حەوزەی کردیە، خوەی جامعی کردیە، چە کردیە قابل؟ لە چەو عاڵەمەو بوچگە ئەی کارە، بەس لە لای خودا فرە گەوراس ئەی کارە، و لە لای خودا ئەی کاردە میندەیە، و خودا بەڕەکە خەدەتی، و مقێتی راد کەد، و ئەجر و سواو دەدە پید بەردەوام، و روژ قیامەتیش خودا هەم ئەجر و سواو دەدە پید لەبان ئەو کاردە لە هینیە کردیدەی وە ئخڵاسەو ئەرا خودا تبارک و تعالی. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. هەر کاری بکەمە ئەرا خودا و ئەرا ئاخرەت میندن. ئەیە ئەگەر یەکیگ ئەی کار دنیەوی بەسیطە بکەد، ئەلیوا خودا ئەرای مقێتی کەد. خاس ئەگەر یەکیگ هەڵسد خوەی بێدە کوشتەو، و برای بێدە کوشتەو، کوڕی بێدە کوشتەو، ئەسحابی و ئەنساری گشتی بێدە کوشتەو ئەرا خاتر خودا، روح خوەی بکەدە فدا ئەرا خاتر دین، ئەرا خاتر ئسلام، ئەرا خاتر عەقیدە. خاس ئەی کارە لای خودا چەنیگە؟ ئەی کارە لای خودا چەنی گەوراس؟ ئەی کارە لای خودا چەنی مهمە؟ ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی چە داشت کردەی فدا ئەرا خودا تبارک و تعالی. چە داشت کردەی فدا ئەرا ئسلام و ئەرا دین، چە داشت کردەی فدا ئەرا قورئان، و ئەرا رسالەی باپیری پێغەمەر سەڵام خودا لەبانی، و ئەرا خاتر مقێتی عەقیدەی بسڵمانەگان بکەدن لە ضلال و لە انحراف. یەکیگ ئەلوا کاری بکەد، خودا چوین کارەگەی گوم کەد؟ یەکی ئەی کارە ئەرا خودا بکەد، چوین خودا تبارک و تعالی نەیلد ئەی کاریە بمیندن تا روژ قیامەت بەردەوام؟ ئیمام حسین سەڵام خودا لەبانی خالدە. خالد یەعنی چە؟ یەعنی نەمرد و کوشیا و چی؟ نە. تا ئاسمان هەس و زەوی هەس و دنیا هەس، ذکر ئیمام حسین هەس. تا زەوی و ئاسمان هەس و بەشەریەت هەس، منبەر ئیمام حسین هەس، مەوکب ئیمام حسین هەس، قەور ئیمام حسین هەس، مەبادئ و ئەهداف و قیەم ئیمام حسین هەس، خوتەبا و عولەما و شوعەرا و ڕەوادید هەسان. تا زەوی و ئاسمان هەس، ئەو پەرچەمە هە هەڵگریەت وە ناو ئیمام حسین، یا حسین، یا لثارات الحسین، السلام علیک یا ابا عبدالله. ئەی پەرچەمە هەر بەردەوام هەڵگریەت. فە یەکیگ ئەلوا کاری بکەد ئەرا خودا، حاشا لله، خودا ئەی شەکەتیە و ئەی تەضحیاتیە و ئەی جوهدیە لە ناو بیەت و بیلت زوی بچد و گوم بوود و لە هویرەو بچد و یەکی بادن وەک فڵان و فڵان و بنویسنن لەبان قەضیە ئیمام حسین، شوبهە بخەنەتی و شەک بکەن، واللە ئیمام حسین کوشت یەزید کوشتەی، کوشت لە کەربەلا کوشیا، کوشت سەری بڕیا، کوشت ئەیە قەورەگەیە، کوشت ژن و مناڵی وەلیاو بوون. ئەیە گشتی شوبهاتە، ئەیە گشتی شوبهاتە. ئیمام حسین ئەگەر زانستە خوەی کوشیەد ئەرا چە هات ئەرا کەربەلا؟ زانستە خوەی کوشیەد ئەرا چە ژن و مناڵی وەل خوەیەو هاورد؟ ئیمام حسین ئەرا چە خوەی دا کوشتە و ئەیە تەهلوکەسە خوەی خستەتی؟ ئیمام حسین ئەرا وە قسەی باپیری نەکرد؟ ئیمام حسین ئەرا دراسەی خەتەواتی نەکرد وەرج لەما دەرچد باد ئەرا کەربەلا، ئەلوا وە سەر خوەی کرد و ئەلوا وە سەر بنەماڵەی کرد؟ ئەیە گشتی شوبهاتە. گشت ساڵیگ وەختە مانگ محەڕەم تیەد ئیمە ئەی شوبهاتە ژنەفیمنەی و خوەنیمنەی. بەس تەئسیر لەلیمان نیەکەد وە ئزن خودا. لەینیە عەقیدەمان ئیمە ثابتە، عەقیدەمان قایمە وە ئیمام حسین و قەضیەی ئیمام حسین و ڕووژ عاشورا و شعائر ئیمام حسین و مەبادئ و ئەهداف و قیەم ئیمام حسین. عەقیدەمان قایمە ان شاء اللە. ئەی شوبهاتە هویچ تەئسیر لەبان عەقیدەمان نیەکەد. بەس هەسە چەن مؤمنینیگ ئیمانیان کەمی زەعیفە، ئەی شوبهاتە تەئسیر کەد لەبان عەقیدەیان. فە ان شاء اللە من ئەلەی حەڵەقە و لە حەڵەقەگەی شوونی ئەرادان ئەی شوبهاتە ئویشم و دەڵەکی دەیمن و ئویشیمن ئەی شوبهاتە هویچ قیمەت نەیردن ان شاء اللە. براگانم خوەشکەگانم، وە یەکەو چیمن یەک ناوبڕی بەیمن، لە شوونی تیەمەو ئەرا خزمەتدان ان شاء اللە. براگانم خوەشکەگانم، هاتمەو ئەرا خزمەتدان. وتم وەرج لە ناوبڕەگە شوبهات هەسە تەئسیر کەێدن لە عەقیدەی بەعض موسلمین و بەعض موئمنین، لە هینیە عەقیدەیان زەعیفە. وەختە عەقیدەی یەکیگ زەعیف بوودن، وەختە شوبهە رای تیەێد، هیلد ئەو عەقیدەیە کەمی بلەرزیەێدەو. و ئەگەر یەکیگ عەقیدەی قایمە وە خودا و وە پێغەمەر و وە قورئان و وە دین و وە ئسلام و وە ئیمامەگان، هویچ ئەو عەقیدەیە نیەلەرزیەێدەو. ئەگەر 1000 شوبهە بادە بانی، 1000 شوبهە بخوەنێد، 1000 شوبهە بژنەفێد، هویچ عەقیدەی نیەتیەێدە لەرزە لەرز. فە ئیمە توایمن عەقیدەدان دائما قایم بوود وە ئەهل البەیت، خاصە وە ئیمام حوسەین، وە قەضیە ئیمام حوسەین، وە رووژ عاشورا. عەقیدەدان قایم بوود وە کەربەلا، عەقیدەدان قایم بوودن وە شعائر ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی. یەکم شوبهە، ئەلەی شوبهەیلە لاروو گشت ساڵ ئیمە ژنەفیمنەی و خوەنیمنەی و هویچ قیمەت نەیردن. بەس ئیمە ئوشیمنەی تا یەکیگ لاروو عەقیدەی زەعیفە تەئسیر لەبانی نەکەێد ئەی شوبهاتە. ئەرا ئەوە من دائما گشت ساڵی رووشنایی خەمە بان ئەی شوبهاتە و ئوشمەی و جواو دەم لەبانی تاکو تەئسیر نەکەێدن لە بەعضی لاروو عەقیدەی زەعیفە وە ئیمام حوسەین و وە ئیمامەگان. شوبهە یەعنی چە مەعنای؟ ئیمام عەلی سەڵام خودا لەبانی ئوشێد: سميت الشبهة شبهة لأنها تشبه الحق. خوەی ئەرا چە ناوی نریا شوبهە؟ شوبهە یەعنی شکڵ حەق دەێد. یەعنی یەکیگ وەختە ژنەفدەی یا خوەندەی تواد باوەڕ وەپی بکەێد، ئەرا لە هینیە شکڵ حەق دەێد، قسەگە شکڵ حەق دەێد، بەس خوەی حەق نییە، باطلە، شوبهەسە. لەبان کی عەبر بوود ئەی شوبهە؟ لەبان ئەو کەسە لاروو ئیمانی ضەعیفە وە ئیمام حوسەین، عەقیدەی ضەعیفە وە ئیمام حوسەین، عەقیدەی ضەعیفە وە ئیمامەگان، شوبهەگە لەبانی عەبر بوودن یا تواد عەبر بوود. وەلی هەرکیگ عەقیدەی قایمە وە ئیمام حوسەین، عەقیدەی قایمە وە ئیمامەگان سەڵام خودا لەبانیان، ئەی شوبهاتە هویچ تەئسیر نیەکەێد لەبان عەقیدەی و نیەیلد عەقیدەی بلەرزیەدەو. شوبهات فرەسە. من یەک چەندەنیگی لەلی رادان ئەڵچانمە، ئەو شوبهاتە لاروو مهمە و لاروو گشت ساڵی خوەنیمنەی و ژنەفیمنەی. و چوون ئیسە انشاءاللە من ئەی شوبهاتە گشتی دەڵەک دەم و رادان نیشان دەم، ئەنەهو ئەیە گشتی شوبهەسە و استقرار نەیرد و باطلە، وەک کەفاوە چوون ها بان ئەو ئاوە هویچ قەرار نەیرد و استقرار نەیردن. یەکم شوبهە، ئەلەو شوبهاتە لاروو ئوشنەی و نووسننەی لەبان قەضیەی ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی. یەکم ئەیەسە ئوشن: شذوذ الإمام سلام الله عليه عن الأمة في ترك بيعة يزيد لعنه الله. ئوشن: الإمام الحسين عليه السلام شق عصا المسلمين، والإمام حسين عليه السلام خرج على الشرعية. مەعنای ئەی قسە چەسە؟ تا بزانیم ڕاس ئیمام حوسەین عليه السلام دەرچی لەبان شەرعیە، خرج عن الشرعية. تا بزانیم ڕاس ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی ڕاس عەسای بوسڵمانەگان شکان و شەق خستە تی و تەفریقە خستە بەین بوسڵمانەگان تا نە. جەوابمان ئەی قسە شوبهەسە. ئیمام حوسەین یەکم جا دەر نەچیە لە ئومەت باپیری. ئیمام حوسەین حەساوە لەبان ئومەت باپیری، ئومەت محمد، سەڵام خودا لەبانی و لەبان ئەهل بەیتی. ئەوە یەک. دوم چشت وەختە نویسنن شذوذ الإمام عن الأمة في ترك بيعة يزيد، یەعنی ئیمام چوون مبایعەی یەزید بکەد؟ خوەی ئیمام مەعسومە، ئەوە یەک. خوەی نریایە کە ئیمام و کە خەلیفە لە شوون براگەی ئیمام حەسەن، خەلیفەی پێغەمەرە، خەلیفەی پێغەمەرە لە شوون براگەی ئیمام حەسەن، وە ئەمر خودا و تەنسیب پێغەمەر. فە ئەو زەمانە خەلیفەی خودا لە زەو ئیمام حوسەینە، خەلیفەی پێغەمەر ئیمام حوسەینە، ئیمام ئنس و جن ئیمام حوسەینە، ئیمام مەعسومە، طاعەتی واجبە، مفترض الطاعة، حجة الحق على الخلق، إمام الكون، إمام الإنس والجان. ئەیە ئیمام حوسەینە. یەکیگە لە ئەهل الکسا، کوڕ دوێت پێغەمەرە، کوڕ ئیمام عەلیە، کوڕ فاطمەت الزەهراس. چوون ئەی ئیمامە باد دەس بخەدە ناو دەس یەزید و بەیعە بێدە یەزید و مبایعە یەزید بکەد و بویشدە یەزید، تو خەلیفەید و من هامە ژیر دەسد؟ ئەیە چ مەنتقیگ قەبولی کەد؟ ئەیە چ عەقڵیگ قەبولی کەد؟ چ دینیگ قەبولی کەد؟ یەکیگ وەگ یەزید، عەرەقخوەر، سەکران، قومارچی، زانی، قاتل، رقسکەر، فاسق، فاجر، مجرم، ظالم، قاتل، بودە خەلیفە، و یەکی وەگ ئیمام حوسەین، طهر، طاهر، ئیمام، معصوم، حجة الله على خلقه، خليفة الله، خليفة النبي، عدل القرآن، من أهل البيت، خامس أصحاب الكساء، بودە عەبد لە ژیر دەس یەزید. ئەیە کی قەبولی کەد؟ فە ئەیە شوبهەس، هەر کێ لەوا وشت بویش ئەیە شوبهەس. ئیمام حوسەین نەدەرچی، ئیمام حوسەین بەیعە نیەدەدە یەزید. ئیمام حوسەین وەختە بەیعە نەیا یەزید، لە هینیە دی خوەی ئیمامە و گەرە یەزید لە ژیر دەسی بود، نە ئیمام حوسەین لە ژیر دەس یەزید بود. ئیمام حوسەین خوەی وت: ومثلي لا يبايع مثله، ومثلي لا يبايع مثله. ئیمام حوسەین وت: من بەیعە نیەدەمە یەزید، مبایعە یەزید نیەکەم. ئنسان فاسق فاجریگە. ئەی شونە نیشتێسە تی شون خوەی نیە. ئەی منبەرە نیشتێسە بانی منبەر خوەی نیە. حەق خوەی نیە، استحقاق خوەی نیە، استحقاق منە و حەق منە. من خەلیفەی پێغەمەرم. فە بەیعە ئەرا یەزید یەعنی چە؟ یەعنی مەحو ئەرا ئسلام، مەحو ئەرا دین. ئەگەر ئیمام حوسەین، ئەیە جوابمانە، ئوشیمن، ئەگەر ئیمام حوسەین مبایعەی یەزید بکرداد، فەرەضەن، یەعنی چە؟ یەعنی ئیمام حوسەین تواست ئسلام لە ناو بچت، تواست دین لە ناو بچت، تواست 23 ساڵ شەکەتی باپیری، جوهد باپیری گشتی بێدە ئاوە. یەعنی تواست ئیمام حوسەین قورئان لە بەین بچت، حەرف بکریەد وە دەس بەنی ئومەیە و ئەگەر ئیمام حوسەین بەیعە بیاتادە یەزید، یەعنی ئسلام و دین و قورئان و رسالەی عاسمان گشتی لە ناو چی و گشتی تەحریف کریەد و گشتی لە بەین چت. ئەرا لە هینیە یەزید هەدەفی چە بی؟ تواست جاهلیە باردەو. ئەوە یەکی لە ئەهداف یەزید، تواست قیەم جاهلیە باردەو، تواست ئەحکام جاهلیە باردەو و ئسلام لە ناو بیەت. ئەیە مەعنایە ئەگەر ئیمام حوسەین بەیعە بێدە یەزید، یەعنی شەریک یەزیدە لەبان مەحو ئسلام، لەبان جاهلیە بارنەو. فە ئیمام حوسەین چوون دی بەیعە بێدە یەزید؟ و ئیمام حوسەین وەختە بەیعە نەیا یەزید، ئەی مەوقفە خودا رای بەرزێو کرد، ئەی مەوقفە خودا رای هیشتەی. وەرا ئیمام حوسەین سە لە چەو گشتی گەوراس، لە هینیە بەیعە نەیا یەزید، ئەگەر بەیعە بیاتادە یەزید و مبایعە یەزید بکرداد، ئیمام حوسەین سە هیچ ذکر نەیاشت. فە ئیمام حوسەین تەفرقە نەخستە ناو ئومەت، بالعکس ئیمام حوسەین ئومەت گردەو کرد، جەمەو کرد لەبان طاعەت خودا و لەبان طاعەت پێغەمەر و لەبان طاعەتی. بەس وەداخەوە فرە لە عاڵم دەرچین لە ژیر طاعەت ئیمام حوسەین، چین ئەرا طاعەت یەزید، خودا لەعنەتی بکەد. براگانم، خوەشکەگانم، ئەیە یەکم شوبهە. چەوڕیم بکەن ان شاء الله رای حەڵەقەگەی تر. ئەو باقی شبهاتەگان ئەرادان ئویشم وە ئذن خودا. وەقت بەرنامجەگەم خەڵاس بوی، دوعا کەم لە خودا تبارک و تعالی بەردەوام هەر وەفقمان بکەێد ئەرا تاعەتی و ئەرا عبادەتی، و وەفقمانیش بکەێد ئەرا خزمەت ئیمام حوسەین و زیارەتی. ان شاء الله چەوڕیم بکەن تا سوو، شمە پیدان بنیشنە خێر، خودا وەلدانەو.